राम राम, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो। मैं हूँ आप मन के हर्षिता निर्मलकर। मोर नवा ब्लॉग में आप मन के स्वागत है। संगवारी हो, मैं बहुत दिन बाद लात हूँ ब्लॉग, और कभी कहीं जात वात नहीं रहे तो नहीं बनाय हूँ ब्लॉग ला। तो आज मोर मामा मामी के शादी के सालगिरह है, तो बने रहो मोर ब्लॉग में। संगवारी हो, अभी मैं आ गया अपन मामी के रूम में। तो संगवारी हो, अभी मतलब मम्मी नीचे खाना बनात हे और का बोलथे, मामी भी ऊपर में कुछ बनात हे, नहीं पता। आओ मैं आप मन ल दिखाऊँ, शायद दाल वाल चढ़ाए हे मामी। और मैं अभी ब्लॉगिंग करत हूँ और कुछ काम नहीं है बस। सूट वूट पहन के थोड़ा संस्कारी दिखना चाहता हूँ। ये देखो, एक साल पुराना, पुराना नहीं, पर एक साल। ये देखो, मोर मामी, ये है मोर मामी के शादी के सालगिरह है आज। मोर मामी और मामा खड़े जब जवान के साथ। क्या बोली? कइसे लगथे वो? ये तो गरम मसाला, हाँ? कैसे लग रहा है, शादी के सालगिरह है तो? बढ़िया। संगवारी, मोर मामा अउ मामी के लव मैरिज होय। मतलब कि हो गइस हे, कब हो गइस हे? मामी, कोरोना पहले हो रहिस ना? 18 मार्च। कोरोना पहिले हो रहिस हे, 18 मार्च को हम सब जन गे रहेन। आर्य समाज में हो रहिस हे। ओकर बाद हमन फिर फैमिली वैमिली वाले मन के साथ करेन, तो पिछले साल करेन 2024 में 10 तारीख को, 10 मई को। एक टुरिया वो खात हे कुरकुरे। अब मैं जाता हूँ नीचे, मैं अपन मम्मी ल दिखाऊँ, तो बने रहो ब्लॉग में। हम जाते नीचे। ये हॉल। हटो, हटो, जल्दी हटो। अभी मोर मम्मी बनात हे। का बनात हस वो? पुलाव। पुलाव अउ शायद पनीर की सब्जी बनी। ओए नानी पूजा करत हे। हमर मम्मी बने शेफ। का का हे तो मसाला वसाला भी तो बन जाएगा। तो बने रहो ब्लॉग में, बाद में दिखाथौं मैं आप मन ला। संगवारी हो, नानी देखत हे अभी टीवी। तो संगवारी हो, मोर दीदी 12th पास हो गे, सेकंड डिवीजन। सेकंड डिवीजन से, अब जाऊँगी कॉलेज। पूरा चार। झिल्ली चार। ए दे हाय, हाय। नाटक कर दो। हाय कर तो। हाय करो ना। हाय। चप्पल कहाँ है? एक ठो, एक दे, दे वाला। ए दे, दे। ई कर दे, ई। मत करना वो। ई। ई माड़वा अम्मा है, ई माड़वा अम्मा डांस कर। ऐसे से रखिए, ऐसे से। ओ चीकू, ओ दे बाय बोल दे। पर टाटा बोल, पर टाटा बोल। खाली रोता रहता है। टाटा बोल, जल्दी टाटा बोल। मारूँ ना फट से। हाँ, दे रही हूँ तेरा चप्पल रे, ले। ए ले, पकड़, पहन। या, नानचिक चप्पल, या, कितना सुंदर इसको चप्पल। पहन तो सिरा जना मना, क्या बोल सकते। इस पाटा ऊपर बैठा दे, लेकर नहीं छुरे वाला रे। गिजगिन, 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 गिजगिन। दिखा, होठ में क्या लगा बाबू? ये देख, होठ में कौन चाब दिया तेरे को? मेरा नाम ले। बकरिया सुन कर थे यार। गिजगिन, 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 हटा तो। गिजगिन। आज ये भागो। डिस्को डांस, डिस्को डांस। ये देखो रे। ठीक हुआ दे। मामू। छोटे कढ़ाई में मसाला भूजोगे जब तक से। तो संगवारी हो, केक भी आ गे। अजरा ना लेके आए हैं। केक रखो फ्रिज में, छुपा के। ओकर बाद फिर ना केक काटबो बाद में। तो बने रहो ब्लॉग में। बुला, बुला। तो केक, हाँ। पापा बुला ना। तो संगवारी हो, देखो, मामी को मिल गया। अजय ने जो बोला, इसको यहीं रखो क्या? तुम्हें गाना डाल देना। नहीं डालूँ गाना वाना, कहाँ पर डालूँ? ये मोर हीरो मामा। ए, जाओ ना। सुन ना, हाँ। जाओ तो याद दिलाबे, फूल रखे हो ना, फ्रिज हाँ। रखे हे, ये दे। अरे, मोर मामी भी तैयार नहीं हुए हैं। सुन ना। हाँ, ठीक है, सुन ली। जा तो, जान सब याद दिलाना। हाँ। ए भाई, तू भी याद दिलाना। हाँ। मामा जी देख। ये देखो मोर हीरो मामा ला। मेरा नाम है संदीप। देखो, ये दे। केक। अरे, इसको निकालना था तो। कितना मस्त है। अरे, निकाल। अरे भाई, सामान। हाँ, लगाओ ना भाई, लगाओ। इसको बुलाए नहीं, मैं भगाओ। भगाओ इसको, भगाओ। भगाओ मत। मैं फोटो खींचना हम लोग। हाँ। लो ना यार, जल्दी। दे दे, ये चाचा फोन ना, चल, चल। अरे, गाड़ू को खाएगा। चल, फोटो खींचने दे। रोको ना। अरे। अरे, कैसे बैठिए। Anniversary. Happy birthday टू यू। एनिवर्सरी, बर्थडे बोल। अरे, इसको देख ना, केक को, हम लोग क्यों देख? केक को देख तू भाई। हाँ, ये बात तो है। हो गया, हो गया। हो गया ना? ये ताली बजाओ। ये। माँ को खिला दो। ऐसा बोलता ना, सबसे पहले ये लोग केक को अंदर करो, तो केक का हो जाएगा। Happy birthday. दे दे, उसे कपड़ा लेके आ, उसे कपड़ा लेके आ, पहनाएँगे इसको। बने रहे हमारे ब्लॉग में। अब हम खाएँगे खाना वाना। अरे देखो, ऐसे लगथे एकर बर्थडे है, ऐसे तैयार हो गए। खाना खाने के बाद खाओ। खाओ, खाना खाने के बाद। ये देखो मामा। Hi guys. Cartoon. Cartoon. पूछने दो। आ जा। नहीं, नहीं, टाइम नहीं। ये का का लगे एकर फेस में पूरा रेड रेड। नहीं जानते। अब हम लोग खाएँगे थाना, खाएँगे थाना। थाना खाएँगे ना बाबू? दिखा, इधर दिखा। इधर भी। दिया वो। ए, दिया वो। अरे गाना गा दे। दिया वो, दिया वो, गाना गा। अच्छे से गाना, अच्छे से गाना। ए, मोटा हाथी बोल, मोटा हाथी। मोटा हाथी। कार्टून, कार्टून। कार्टून, ऐसे बोल दे माँ। कार्टून। कार्टून। बाबू कार्टून। दिया वो, दिया वो। दिया वो बोल, दिया वो, अच्छे से बोल, दिया वो बोल, दिया वो। ओ दे, ओ दे, ओ दे, मोबाइल बोल, ओ दे। दिया वो बोल अच्छे से। बोल, दिया वो, दिया वो। बोल अच्छे से। दे, बोल। बोला रे। पेंडू सिंह, तेरे को मारूँ पेंडू सिंह। भाग जा। तो बने रहो ब्लॉग में, बहुत बढ़िया। ये केक खाते ही पानी बोतल ले गिरिस। पुलाव बने, सलाद, पनीर सब्जी, मामी बाँटत हे। बस मामी, बस, बस। लोग से बच जाएगा तो ले लेना यहीं पर। आप मन ला वीडियो अच्छा लगे होही तो लाइक, कमेंट, शेयर कर दू और मोर चैनल ला सब्सक्राइब कर दू। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी।